Twambiria ndeto cia kieba nara nende akari ba ruriri rwa Somalia kuuma Maua nende bakwithira baicwaira umwe ukioto na kuririkana nende mwekuru umwe na ti ya urai na mwiri yukio watikana yutai. Yakobo Boteani, mwana wa ukio nende wa mwari wa miaka 12 kinya ina kwirikana kwinyangua kiwendo, ntu buria nende maabisa ba ukaria bethirite bakithiataira. Mwaniki wa ndeto, Dennis Mugendi, katwechio. Kiuthurano kia akari rurijo rwa Asomali ni gikujiritwe gituone kia borisi kia Maua, bagitia aki nyuma ya umwe wao mwekuru, ng'ina wa ana mugwanja, kwithirwa urairitwe mutaene jumwe ntere cia Runda Iriene, na mwana wawe wa mwari wa mianka 12 kwinyangua kiwendo. Kuna mama aliuawa jana usiku, na huyo mama ni mama maskini, ni mama ambaye alikuwa anajitafutia watoto yake, ni mama ambaye alikuwa anafanya kazi ya miraa hapo Maua, na tuko na huzuni kabisa. Mama alipatikana saa 3 ya asubuhi ya leo, ndio alipatikana akiwa maiti, na mtoto wake wa mwaka 12, mama mtoto wa mwaka 12 alirepiwa. Alikuwa na watoto saba na alikuwa analea bila baba. Yeye ndio baba na mama. Sasa mama ameuliwa, amenyongwa, akakatwa na kisu, akabebwa, akapeleka nyumba ambaye iko majengo kidogo, ndio amefunika. Akakuja kwa mtoto, akagongea mlango. Saa ile mtoto akafungua, akasema, "Lete hiyo simu iko na 20,000 PIN." Mtoto akasema hajui mama PIN yake, akamwambia, "Nitakurepu." Mtoto amelia, akamshika mkono, akapeleka nyumba ingine nusu. Mukaria wa mutaririkana niwe aragirire ngero iji, na mwanka nandi narikitie ikuringa kithaka, untu agucwanwa nawe ta ciringi nkambene. Mwenye ploti ashikwe juu yeye ndio ameleta juu. Jini nani ni yule ameleta ndio anatoanga. Juu hatujui hiyo mtu. Na sasa hapa kuna lalamishi unasema hawezi wakashika mwenye ploti hajaua. Juu mwenye ploti ndio tunatakikana atuletee. Juu maiti tumepata kwa nyumba hiyo ya mwenye ploti ingine ya Mumeru. Sasa tunataka serikali, hii maneno si maneno mzuri, na ikianza town na serikali, tunataka usaidizi ya security town. Juu security yenyewe imekuwa low vile tunaona. Tafadhali sana serikali, tunaomba usaidizi. Kwa hivyo tunataka haki yetu. Pia John Paul aamuke, aangalie maslaha yetu. Haki yetu. Haki yetu. Ta uria Komanda Abdi Hassan Abdi agutariria, bondi iria mwiri jwa mututigi na jujujukitue na gwikwa mochari-ini jwa cibitari ya Nyambene before kuthithirua postmortem. Sasa kama sisi polisi, tumechukua mwili, imeenda mochari, lakini uchunguzi umeanza. Nafikiria ile mtu amefanya hiyo madhambi, tutamshika. Tuna suspects ambayo tunafuatilia. I think, sasa siwezi sema mapema, baada ya uchunguzi tutashika huyo mtu alifanya hiyo kisa. Asante. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.